La ka'ytik te alabanza, hermanos y amigos, te jayeb ayex ta banti anaik. Kajwaltik me asokinex, hermanos, amigos. Ay oxeb tipo de ants winiketik, oxeb. Ay winiketik te mero sch'uunejik Dios. Ay winiketik te ma sch'uunejik Dios. Y ay winiketik te medio sch'uunejik Dios. Hay tres tipos de personas. Hay personas que creen en Dios totalmente. Hay personas que no creen en Dios, se llaman ateos. Y hay personas que medio creen en Dios. ¿Cuál eres tú? ¿Banti ayat ja'at? Mero ach'uunej Kajwaltik. Más o menos ach'uunej Kajwaltik, teb ach'uunej. O ma ach'uunej ta una vez. Ja' te mach'a ma sch'uuneje, ¿bin ya kutik? Ma sch'uunej. Ja' te mach'a sch'uuneje, porque sch'uunej, entregado ay, ya x-a'tej, ma ya yil sba te ay ta a'tel, entregado ay ta a'tel ta scuenta Kajwaltik, porque sch'uunej Dios. Ya xk'ax swokol, ya yich' tse'layel, ya yich' labanel. Pero ma ya'iy laj ya'iy como sch'uunej Dios. Yan te mach'a olil nax sch'uuneje, ni mero sch'uunej Dios, ni ma sch'uunej, sino que olil nax ay. Ta banti Primera de Reyes 18:20. Te Elías la stsob, convocó a los hijos de Israel y reunió a los profetas en el monte Carmelo. Y acercándose Elías a todo el pueblo, dijo: ¿Hasta cuándo claudicaréis vosotros entre dos pensamientos? ¿Bin yu'un te schebet awo'tanike? ¿Ach'uunej o ma ach'uunej? ¿Ja' o ma ja'uk? ¿Jich o ma jichuk? ¿Sak o ijk'? ¿K'ixin o sik? ¿Ya ka pas o ma ka pas? ¿Bistuk schebet? Ma lekuk, hermanos, te schebet ko'tantike, ma lekuk. Ni ja'uk te sch'uunel Kajwaltik, ni ja'uk te jkuxlejaltik. Los de dos pensamientos, doble ánimo. El que cree, el que no cree, el que medio cree, mediocre. Olil nax ay te mediocre, ja' abi te maba lek ya xwe', maba lek ya xway. Tebnax ya xk'ayojin ta banti templo, ya xbajt ta k'ayoj, pero ma mero sjach te yeje. Tibil ya xk'ot, ora xlok' bajel. Maba entregado ay ta stojol Dios, mediocremente cristiano. O crees o no crees, pero no mediocre. Mediocre. Jayeb keremetik te ya ya'iyik a in transmisión ini. Keremetik, nopaik me ta akuxlejalik te ka pasik, teme ka pas, yu'unix ka pas a. Teme baat ta estudio, bajan, pero yu'unix baat, ak'a bajt awo'tan, teme k'ax awokol, lajat ta wi'nal, ni modos, pero pasa decisión te yu'unix baate. Pasa decisión te bin ka pase, decidido ka pas a, pasa te bin ka pase. Te mach'a olil nax aye, maba lek, hasta ya xejtayot yu'un te Kajwaltike, ma smulan te Kajwaltik te mach'a te sam k'ixin naxe. Te jayeb ayex ka wa'iyik ini, ja' yu'un te profeta Elías la yal: ¿Bin to ora te schebet awo'tanik te ja'exe? Teme Jehová ja' Dios te Jehovae, t'unaik, y teme ja' Dios te pukuje, t'unaik ek abi, teyukix a, xchi te Elías. Es que jich, hermanos y amigos, jich ay tiempo ini, bayel te ants winiketik te medio sch'uunejik Kajwaltik y medio ma sch'uunejik. Ma jichukix, hermano, teyukix a. ¿Bistuk xan tanto jich a mene? ¿Bi xlok' ku'untik a? Ma'y bi xlok' ku'untik a. O eres cristiano o eres mundano, pero medio mundano o medio cristiano, ni eres buen cristiano, ni eres buen mundano. No, no tiene sentido. Si vas a ser mundano, pues sé mundano, pues al 100%. Pero si vas a ser cristiano, también sé cristiano al 100%, con pasión y con gozo al servicio del Señor. Teme ach'uunej Cristoe, ch'uuna sok spisil awo'tan, k'ayojinan, pasa participar, k'echa ek ini, a'tejan ini, ma xawil aba. Teme lubate, pues luban. ¿Jayeb to ora te schebet awo'tanike?, xchi te Elíase. Teme ja' Dios te Jehovae, t'unaik che, pero teme ja' Dios te Baal, t'unaik Baal abi, pero ma schebet awo'tanik, xchi te profeta Elías. Ja' yu'un la yal te profeta Elías: Jo'on jtukel xanix jilemon, xchi. Te yantik yu'un te Baale ja' 450 ta jtul stukel. Hermanos y amigos, aya awa'iyik ini. Te Elíase stukel xanix stukel, te yu'un te Baal o te yu'un pukuj 450 ta jtul stukel. Teme ach'uunej Kajwaltik, hermanos, teme ja' ajok te Diose, entonces, aunque ay 1000 ta jtul acontra, ma'y spas. Aunque un ejército acampe contra mí, no temerá mi corazón, porque Dios está conmigo. Aunque bayel te ants winiketik te ya scontrainon, bayel bin ya yalbon ta jtojol. Aunque ya yich'at ta k'op ta yonik, aunque ya stse'layonik, ma'yuk bi spas, si ja' jok te mero jefe de jefes, ja' jok te rey de reyes, ja' jok te señor de señores, ja' jok te mach'a la spas te ch'ulchan balumilal, ma'yuk bi xi' ko'tan. Ja' abi te verdadero xch'unej Kajwaltik Cristo Jesús. Teme lajotike, pues lajotik abi. Pero ja'nax ya xlajon te bin ora la yal mandar stukel te Kajwaltike, ma ja'uk ay ta sk'ab jkuxlejal te j-elek'e. Teme ya jmilat, teme xi te winike, bueno, pues milawon abi. Teme Dios la yalix mandar te ya xchamone, yu'unix ya xchamon a. Pero teme ma'uke, aunque awo'tan ka milon, ma xju' awu'un, porque te jkuxlejale ja' stsakojbon te Kajwaltike, fe total, xch'unjel awo'tan ta smelelil. Ja' yu'un te Elías la yali: para que ka awilik a, xchi, abonkotik kojtuk wakax ta jujutul, cheb, xchi. Jun yu'un te profeta yu'un te Baal, y ya jpas ku'un ek, xchi te Elíase. Y chajpan ek ja'ex, awu'unik ek, yu'un te 450 profeta Baal. Chajpan awu'unik, ya jchajpan ku'un ek. Te banti koj ta k'ajk' ta ch'ulchan la stsak te majtanile, ja' me xach'uunik abi. Jichuk, xchi te ants winiketike. La spasik te skajtajil smajtan euk te yu'un te Baal, te 450 profeta yu'un te Baal, la schajpanik te smajtan te Baal yu'unik euk. Yakik ta buen aw te profeta yu'un te Baal ta ajk'ot, ya slowtiklan sbaik, xchotet xch'ich'elik ta malel yu'un te yich'ik ta muk' te Baal. Baal, jak'bon jk'opkotik, xchiik la ta aw te profeta yu'un te Baal. Ta banti Primera Reyes 18:27. Y aconteció al mediodía que Elías se burlaba de ellos, diciendo: "Gritad en alta voz, porque Dios es, quizá está meditando, o tiene algún trabajo, o va de camino. Tal vez duerme y hay que despertarle". Te profeta Elías ya stse'lay te Baal, porque mero ay xch'unej yo'tan te profeta Elías. Awunanik me como Dios, repente yak ta beel, repente wayal wan, repente sk'an tijel, ay wan ta baño. Yakik ta aw te profeta yu'un te Baal, yakik ta buen aw, pero mayuk mach'a ya sjak'bot yu'un te sk'opike, porque mayuk yu'el stukel te pukuje, hermanos y amigos. K'ot yorail te sturno euk te Elías, la'ik li' la yut te puebloe. La schajpan te ban ya xchik'be smajtan te Kajwaltike. La sjach jun altar de piedras, tonetik. La ya'be zanja ta sti'il y la smalbe ja' tey a. Para que awiyik te mame ay trampa, xchi. La ya'be xan si', patil la skajan te wakaxe, buen bojbil la spas. Chaneb te k'ib yu'un te ja' la smaltiklanbe para que ay mame yaltik ja' la stsumbel sk'ajk'al, ma xchiuk. K'alal k'ot yorail te yak' te smajtan Dios te Elías. Jehová Dios de Abraham, xchi jajchel, Dios yu'un Abraham, Dios yu'un Isaac y Dios yu'un Israel. Ak'a ta ilel yo'tik te ja' Diosat yu'un te Israel. Te jo'on awa'baton. Y que ta scuenta amandar te li' ayone. Ja' te ya jpastiklan ini, xchi. Jak'bon jk'op Kajwal Jehová, jak'bon, respóndeme. Para que jich ma sna' te ants winiketik te ja' Diosate. Entonces k'ot yorail, cayó fuego del cielo. Koj talel k'ajk' ta ban ch'ulchan, la slajin spisil te bin chapal, te si', te tone, hasta te ja'e la yuch' moel. Porque Dios tiene poder y tiene autoridad. Ay yu'el stukel te Kajwaltike. Ja' yu'un ma k'exlaltikuk sba te ya xch'uun te Kajwaltike. Ma jk'antik te ya xk'exawat yu'un te ya xch'uunej Kajwaltik, teme ya xch'uunej Kajwaltik, paka Biblia ta calle, k'ayojinan ta banti templo, ma xk'exawat, ma xiwat, porque te Dios te jch'uunejtike, mero smelelil, hermanos y amigos. Smelelil stukel te Dios jch'uunejtike, ma lotiluk, smelelil te ay te Diose, yu'unix ay a te yak'otik xch'uunele. Ay, jak'bot sk'op te Elías, hermanos y amigos. Ja'nix jich a tiempo ini. Ja' te Dios yu'un te Abraham, Dios yu'un Isaac, Dios yu'un Israel, Dios yu'un Elías. Ja'nix mismo Dios te jch'uunejtik a tiempo ini, hermanos y amigos. Ese Dios que clamó a Elías y que respondió y que hizo caer fuego del cielo, el Dios de Abraham, de Isaac, Dios de Israel, el Dios de Elías, es el mismo Dios que clamamos ahora. Y no ha cambiado. Su poder es lo mismo. Ja' yu'un ma xk'exawat ta yich'el ta muk' te Kajwaltik, hermanos y amigos. Chikan banti ayat. Chikan banti ya xbeenat. Ja' xak'opon te Kajwaltike, ya me sjak'botik jk'optik te Kajwaltike, pero sok spisil ko'tantik, maba medio jch'uunejtik. Hay veces xlubotik yu'un, hermanos y amigos. Hay veces yal te ants winiketike: hermano, k'opomon Dios, xchi. Ayon ta chamel. Ya kalbe: pero ya bal ak'an ach'uun te Kajwaltike? Ah, ya to jnop, hermano, ya to jnop, xchi. Ya sk'an te bendición yu'un te xkol ta chamele. Pero ma sk'an xch'uun te Kajwaltike. Ja' yu'un ma xlekub ta chamel. Pero te jo'otike jch'uunej te Kajwaltik, hermanos y amigos, te jayeb ayex ta naik, hermanos y amigos, te kawa'iyik ay mensaje ta banti radio. Teyuk xa te xchebet ko'tantike. Teme chebajem awo'tane, jajchanix. Tejk'ana'ix aba. Baanix ta templo. Es que ya slabanonik. Bin spas. Ya xk'exawon xboon ta templo, xchi jun yakubel. Bin ka k'ex. Si jawal ta calle, yakat ta chux ta calle, ma xk'exawat, ja' la xk'exawat xba temploe. Ma'uk, bajan ta templo. Kajwaltik ya skoltayat. Ay yip stukel te Kajwaltike. Ya sk'an te ya jch'uuntik ta mero smelelil, y te ja'at te ach'uunejix te Kajwaltike, y te ja'at te ya xbaat ta temploe, a'tejan ta stojol te Cristoe. Sok spisil awo'tan. K'alal xk'ayojinat, ay veces teb nax sjach ye te winike, te antse. O ja' yilbel sit te yane. K'alal sk'opon Dios te pastor ta banti temploe, ja' nax smuts'oj sit. Pero spensare ay ta banti sna. Noj snope bit'il ay te smute, bit'il te yalak'e. Te winike smuts'oj sit, pero te spensare ay ta banti sk'al te spensare. Jichuk, amén, swik' sit. Manix ba la sk'opon Dios a. Ja' nax la smuts' sit, pero ma la sk'opon Dios. ¿Mach'a ka kuya te Dios te ka tse'laye? ¿Mach'a ka kuya te Kajwaltik te ka laban ta banti snae? ¿Bin to ora jich a'tejat a mene, jich ya xbeenat? ¿Ma ba yorailukix te ya jch'uuntik te Kajwaltik Cristo ta smelelil? Yorailix, hermanos y amigos. Jich la yal te profeta Elías: ¿Bin to ora xchebet awo'tanik? ¿Hasta cuándo claudicaréis entre dos pensamientos? Teyukix a, hermanos y amigos. Ach'ix keremetik. Jajchuk jun generación de jóvenes verdaderos, apasionados por el evangelio. Ya xbeenik, pero ma ba ya xiwik. Ma ba xi'ik labanel ni tse'layel. Jich te k'alal jul sk'op Diose. K'alal jul te sk'op Dios, te mach'a primero la sch'uunik te Kajwaltike, ma ba xiwik ta yalel te sk'op Diose, bayel lajik ta milel yu'un, pero ni ja'uk a xiwik ta yalel sk'op Dios. A tiempo ini teb xanix k'op ya xbaat ta anel ta banti ana. Ma xak'anix labanel, ma xak'anix tse'layel, ka xi'ix te antayel. Ma jichukix. K'otix yorail te ya kak' jbatik entrega ta stojol Cristo Jesús. Antes que xlok'on bael, ya kalbex jun pregunta. ¿Jayeb tulex teye te ka wak' aba entrega ta stojol Dios, ja' xmal k'ajk'al ini? Nopaik. Ay veces yal te kereme, ya jojk'obe. ¿Bin ora la ach'uun Dios, kerem? ¿Bin ora la awik' ta awo'tan te Cristoe? Ya jojk'obe. Mayuk, xchi, pero te jpapae sch'uunej Dios. Pe jich stukel te apapae, te amamae sch'uunej Dios, pero te ja'ate. Ya jojk'obat te ja'at yakat ta ya'iyel a mensaje ini. ¿Cuándo fue que tú recibiste a Cristo en tu corazón? ¿Bin ora te la ach'uun Kajwaltik Cristo ta awo'tan? ¿Bin ora? ¿Bin fechail? ¿Bin k'ajk'alil te la awal, Kajwal, ochan ta ko'tan te xchiate? ¿Bin ora? Ay bayel simpatizanteetik, smulanel nax. Pero ja' teb nax te militante, te mero entregado ay, ja' teb nax stukel abi. Ayotik me ta 6 yu'un te mayo ja'bil 2020. ¿Ya bal ak'an ka wak' entrega awo'tan yo'tik? ¿Ya bal ak'an ka wak' entrega awo'tan yo'tik? ¿Hoy se entrega tu corazón a Cristo hoy? Porque no vamos a pasar toda la vida siendo simpatizantes nada más. Tenemos que entrar como militantes de la iglesia cristiana, militantes, no simpatizantes. El simpatizante nada más está cuando puede, cuando le gusta. Pero el militante es un soldado de Cristo, es militante con su uniforme, dispuesto a morir por la causa si es necesario. A te simpatizante a smulanel nax, y te militante, te mero militante, también te soldado, yak'oj sba entrega y slapojbe sk'ulel te sch'unel Cristoe, porque te Kajwaltike ya stij te puerta. He aquí yo estoy a la puerta y llamo, xchi te Kajwaltike. Ma ba ya x-och a la fuerza, ma'uk. Ja' to teme la ajam te awo'tan te ja'ate.